بچوں کا اے آئی کورس بہترین جا رہا ہے۔ پاکستان کے اندر سے، ملائیشیا سے، دبئی سے، کینیڈا سے، اسپین سے، یو کے سے، یو ایس اے سے، سعودی عریبیہ سے، پوری دنیا سے جتنے بھی پاکستانی ہیں، سب اپنے بچوں کو ہم سے اے آئی کورس کروا رہے ہیں آن لائن۔ ڈیلی ایک گھنٹہ سیشن ہوتا ہے اور کمال سیشن ہوتا ہے۔ اس کی تعریف میں ایسے کروں، اگر ایک گروپ میں 20 بچے ہیں تو کبھی کسی کلاس میں 19 بچے نہیں ہوتے، پورے کے پورے 20 ہیں۔ اور ماشاءاللہ بہت اچھا جا رہا ہے۔ اور دوسری مزے کی بات، جتنے بھی پیرنٹس ہیں، خاص کر مائیں، انہوں نے بڑی دلچسپی لی ہوئی ہے۔ میرے خیال میں، مجھے ایسے لگتا ہے، جب ہماری آن لائن کلاس ہو رہی ہوتی ہے تو بچے کے ساتھ اس کی اماں بھی سیکھ رہی ہوتی ہے۔ بالکل ایسے ہے، جو سیکھ رہی ہوں گی ان کو پتہ ہے، کیونکہ لیپ ٹاپ پہ اسکرین آن ہوتی ہے، بچہ بھی سیکھ رہا ہوتا ہے، ساتھ میں اس کی اماں بیٹھی ہوتی ہے، وہ بھی سیکھ رہی ہوتی ہے۔ بہترین جا رہا ہے۔ تو آج میں نے سوچا ہے تھوڑا سا فیس بڑھا دوں۔ فی الحال جو فرسٹ جون سے بھی سیشن سٹارٹ ہو رہا ہے، پچھلا ہم نے مئی میں سٹارٹ کیا ہے، اب یہ جون سے سٹارٹ ہو رہا ہے۔ تقریباً 100 پلس اس کی ایپلیکیشن ہے، جون میں سٹارٹ ہو رہا ہے، کیونکہ جون میں بچوں کو چھٹیاں بھی ہو رہی ہیں۔ تو جو لوگ جون میں اپنے بچوں کو اے آئی سکھانا چاہتے ہیں، وہ میری ٹک ٹاک پروفائل میں جائیں، وہاں پہ بایو میں رجسٹریشن لنک ہے، اس کو اوپن کریں، اپلائی کر دیں۔ جو فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، کمنٹ چیک کریں، وہاں پہ لنک ہے، اوپن کریں، اپلائی کر دیں۔ 1500 رجسٹریشن فیس ہے، 3500 روپے مہینہ اس کی ٹیوشن فی ہے، مطلب ہر مہینے آپ نے 3500 روپے دینا ہے۔ 1 جون والے سیشن کے لیے اتنا ہے، آگے انشاءاللہ میں 5000 یا 6000 کر دوں گا، کیونکہ اس میں میرے خرچے نہیں نکلتے، جتنے انٹرنیٹ کے پیکج ہیں، سٹاف کی سیلری ہے، میرا گزارا نہیں ہوتا۔ فی الحال اتنا ہی ہے۔ تو جلدی جلدی جون والے سیشن میں اپنے بچوں کو ایڈ کروا لیں، ساتھ جو جاب ہولڈر ہیں آپ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اچھا، دوسرے جو پاکستان میں ہیں وہ سرائیکی میں سن لیں۔ تہاکوں پتہ ہے گرمی دیاں چھٹیاں تھیوݨ والیاں ہن، ٻال پیپریں کنے فارغ تھی ڳئن۔ ہݨ تساں انہیں کوں فری نہیں چھوڑݨا۔ تہاکوں پتہ ہے اڳوں آوݨ والے حالات کتنا ٹف ہن۔ اے فری چھوڑیسو تاں ولا ترائے مہینے خراب تھی ویسن۔ خراب نہیں کرݨا انہیں ٻالیں کوں، انہیں کوں تساں کوئی نہ کوئی سکل سکھا ݙیو۔ پیسے کماوݨ واسطے نہیں سکھاوݨا۔ اگر پیسے کماوݨ واسطے سکھیسو، ولا یارھویں ٻارھویں شوق نال کیناں پڑھسن، کیونکہ انہیں کوں پیسے دی لت لڳ ویسی۔ تساں انہیں کوں سکل سکھاوݨ واسطے سکھاؤ۔ میݙا مشورہ ہے تساں انہیں کوں سکھاؤ ویب ڈیزائننگ یا ڈیجیٹل مارکیٹنگ۔ شاپیفائی نہ سکھاؤ، ٻئی کوئی سکل نہ سکھاؤ۔ انہیں کوں ڈیجیٹل مارکیٹنگ یا ویب ڈیزائننگ سکھاؤ۔ ایندے چ اے ہے کہ پیسے کماوݨ والے پاسے نہ ویسن، لیکن قابل ضرور بݨسن۔ انہیں دے اندر سکل آسی، گرپ آسی۔ ولا اے اپݨے سٹڈی اچ بزی تھی ویسن، لیکن اے چیزاں انہیں کوں ولا ولا کمیں آسن پیاں۔ جیڑھے لوک چاہندن ساݙے ٻال پڑھے نہیں پئے تے انہیں کنے کوئی سکل وی ہووے، انہیں کوں مشورہ ہے تساں کیا کراوݨے؟ ویب ڈیزائننگ تے ڈیجیٹل